Buăl oei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn jơ krao khan rim năr lăm Oneway Radio, hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih, lăng mă kiơ̆ kơ hla ar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ buăl gơh đei tơtih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Lăm tơdrong pơgơ̆p pah so, lu sư pơyơ̆r kơ 'Bok Kei-Dei tơmam soi 'buh păng tơmam soi bơnê, nhen thoi tơmam soi 'bâu phu. Noh jơ̆ tơ'bôh jơhngơ̆m pơjom bơnê dah nơ̆r pơkă pơyơ̆r kơ 'Bok Kei-Dei hăm jơhngơ̆m 'maih kơdih păng 'mêm kơ Kră Yang. Hloh kơ tôm tơmam pơyơ̆r hăm mŭk tơmam, pơm kơ Kră Yang lăp đon noh jơ̆ minh jơhngơ̆m li yom păng tơdrong arih ăn Kră Yang pơgơ̆r. Hrei 'nâu, lăm chăl 'mêm mơnat đơ̆ng Kră Yang, lu bơ̆n ưh pă pơyơ̆r tơmam soi tơ chơnang soi bơih. Mă lei, rim 'nu bơngai lui oei krao râu pơyơ̆r kơ Kră Yang tơmam soi 'bâu phu, tơdrong arih bơnê, chu yom, bơ̆ jang păng đĭ jơhngơ̆m pơyơ̆r kơ Sư. Năr 'nâu, năr mă 27 khei 5, sơnăm 2026, tơdrong tơdă 'Măn jơ krao khan rim năr apinh krao wơ̆n bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang hăm kơ̆l 'bai: Tơmam soi đei 'bâu phu. Kră Yang lăp đon kơ pơyơ̆r tơmam soi 'buh noh hloh kơ chu yom kơ nơ̆r Sư dah ưh? Chu yom kiơ̆ nơ̆r 'lơ̆ng hloh kơ tơmam soi, mơ̆ng pơm kiơ̆ 'lơ̆ng hloh kơ rơmă triu tơno. Samuel 1 chăl 15 trong 22. 'Bơ̆t anăp 'Bok Kei-Dei hăm bơngai lui, ih pơkă khan gô yua nơ̆r 'Bok Kei-Dei bơtho kon jah tơbral tơdrong yoch, lui sơng iŏk Kră Yang Yêsu pơm Tơ'ngla pơklaih dah ưh? Inh pơkă. Hăm trŏ ih gô yua tơdrong 'mêm păng tơdrong mơsêh mơyang Kră Yang na arih li yom kơ Sư, pơm kơmil 'lơ̆ng ăn kơ kon rok kiơ̆ dah ưh? Inh pơkă. Hăm trŏ ih pơkă dah Kră Yang krao râu păng yua kon ih bơ̆ jang kơ Sư, lei ih pơdrơ̆ng hăm jơhngơ̆m hiôk dah ưh? Inh pơdrơ̆ng hăm jơhngơ̆m hiôk. Dôm kơ nơ̆r pơkă lăm phĕt pơyơ̆r kon oei lăm tơdrong tơchĕng inh. Rim wơ̆t 'blŏk hơdơ̆r, inh jet kơdih, inh arih tơpă thoi yơ wă pơm kiơ̆ nơ̆r pơkă noh 'bơ̆t anăp Kră Yang. Pơyơ̆r kon kơ 'Bok Kei-Dei ưh kơ trŏ pơm kiơ̆ tơdrong juăt gah 'nguaih lăm hnam akŭm. Noh sơnong tih hloh kơ lu mĕ 'bă pơm kiơ̆ nơ̆r Kră Yang Yêsu bơtho păng pơm kiơ̆ kơmil đĭch đam Kră Yang đơ̆ng chăl sơ̆. Lăm tơdrong pơgơ̆p pah so, Hana jing kơmil 'lơ̆ng kơ bơngai mĕ pơyơ̆r kon kơ Kră Yang. Jơ̆ minh 'nu drŏ kăn arih lăm hnam tơnŏ đei mŏ mai lơ, Hana pŭ iŏk tơdrong ơh sơngon yua ưh kơ đei kon. Mă khan klo sư 'mêm kơ sư dêh, Hana hlôh băt lăp minh 'Bok Kei-Dei đĕch jing anih kơ'nơ̆p kơ jơhngơ̆m sư. Hana jơhngơ̆m sư rŭng răng, ưh kơ sŭk, sư krao apinh Kră Yang, sư 'nhơ̆m sơngon dêh. Samuel 1 chăl 1 trong 10. Lăm kơplah ơh sơngon tih, mă lei đei đon lui ngeh tih, Hana krao khan pơma pơkă khan: Ơ Kră Yang tih hloh, tơdah Ih lăng mơnat kơ đam drŏ kăn Ih, 'blŏk bĕ kơ inh, 'nĕ kơ hiơt kơ inh đam drŏ kăn Ih. Mă lei, gô ăn kơ đam drŏ kăn Ih đei minh 'nu kon drŏ nglo. Thoi ei inh gô ăn sư kơ Ih Kră Yang đĭ chăl arih sư, ưh kơ gơh yua dah hơkôih sŏk sư. Samuel 1 chăl 1 trong 11. Tơdrong sĭt lăm nơ̆r krao khan noh ưh kơ sĭ rơhing wă kơ đei minh 'nu kon. Mă lei noh jơ̆ jơhngơ̆m wă 'măn ăn tơdrong 'lơ̆ng hloh wă pơyơ̆r kơ 'Bok Kei-Dei. Hana ưh kơ pơwei tơdrong pŭn hiôk ăn kơdih kâu, mă lei hăm đon lui sư pơkă pơkăm pơjao tơdrong sư đei ăn kơ Tơ'ngla song ăn. Sơ̆p hla ar nơ̆r 'Bok Kei-Dei tơbăt ăn Hana krao khan đunh 'bơ̆t anăp 'Bok Kei-Dei păng đĭ jơhngơ̆m 'bơ̆t anăp Kră Yang. Samuel 1 chăl 1 trong 12 păng 15. 'Bok Kei-Dei tơl tơwih kơ sư, na truh tơ Hana anăp, na tơpŭ kơ minh 'nu kon drŏ nglo krao anăn sư Samuel, yua kơ sư đei khan: Inh đei apinh bơih sư đơ̆ng Kră Yang. Samuel 1 chăl 1 trong 20. Hơnăn Samuel wă khan: 'Bok Kei-Dei tơl tơwih, mă Hana krao anăn kon drŏ nglo sư wă roi kơ jơhngơ̆m bơnê kơ Kră Yang. Ưh kơ dơ̆ng 'bơ̆t noh, Hana khan kơ klo sư: Gô kon hơ'lơ̆p lê̆ mŏ, inh gô năm chông ba sư, wă kơ sư năm 'bơ̆t anăp Kră Yang păng oei hloi tơ noh ling lang. Samuel 1 chăl 1 trong 22. Tơdrong arih Samuel jơ̆ tơmam soi mă sư pơyơ̆r kơ 'Bok Kei-Dei. Lăm khei năr wei rong kon hơ'lơ̆p, sư ưh kơ rong ăn kơ kơdih sư, mă lei wă hơmet ăn minh tơdrong arih kơ Kră Yang. Truh tơ sư lê̆ mŏ bơih, Hana chông ba kon sư năm hơdai sư, păng kư̆m dui ba rơmo tơno 3 sơnăm, 1 êphak tơpŭng, minh pôm get akar sik hơmu. Sư chông kon sư tơ hnam Kră Yang tơ pơlei Silô. Kon hơ'lơ̆p sư noh oei 'lơ̆p. Samuel 1 chăl 1 trong 24. Hana pơyơ̆r Samuel kơ Kră Yang. Na inh pơyơ̆r sư kơ Kră Yang yua, lăm đĭ chăl sư arih dang yơ, sư noh jing tơmam Kră Yang bơih. Samuel 1 chăl 1 trong 28. Noh jing tơmam soi 'bâu phu Kră Yang lăp đon, păng 'bâu phu noh ưh kơ dơ̆ng 'bơ̆t jơ phŭt pơyơ̆r, mă lei oei 'bâu phu lăm chăl arih Samuel. Nhen thoi Sơ̆p hla ar nơ̆r 'Bok Kei-Dei đei chih, Samuel wơ̆ 'lŏ gơh gei, Kră Yang oei hơdai sư. Kră Yang ưh kơ đei lê̆ minh nơ̆r hơyơ đơ̆ng sư mă đei pơma bơih, sư gô pơm keh. Samuel 1 chăl 3 trong 19. Samuel jing bơngai pơtruh nơ̆r 'Bok Kei-Dei, păng jơ̆ bơngai pơgơ̆r kon pơlei Israel. Minh tơdrong arih pơyơ̆r đĭ kơ Kră Yang jing tơm tơdrong pŭn hiôk ăn kơ minh adrĕch adrung. Pơyơ̆r kơ Kră Yang tơdrong 'mêm hloh ưh kơ hiong tơdrong hiôk hian, mă lei ba ăn tơdrong hiôk chơt lăm jơhngơ̆m. Kơplah hơdai Samuel hơri bơnê kơ Kră Yang, sư khan thoi âu: Jơhngơ̆m inh chơt hiôk lăm Kră Yang. Kră Yang pơm ăn kơ jơhngơ̆m inh hiôk chơt. Samuel 1 chăl 2 trong 1. Sĭt tơpă, đơ̆ng rŏng kơ pơyơ̆r kon, Hana ưh pă arih lăm ơh sơngon, mă lei lăm hiôk chơt păng hơri ư-ang. Tơdrong hiôk chơt sư ưh kơ sĭ lĕch đơ̆ng gơh đei kon, mă lei lĕch đơ̆ng Kră Yang pơgơ̆r sư păng kon sư, păng tơdrong pŭn hiôk oei tuh ăn kơ hnam dơnŏ sư. Kră Yang mơnat kơ Hana, na đei anăp tơpŭ pêng 'nu kon drŏ-nglo păng 'bar 'nu kon drŏ-kăn. Kon tơdăm anăn Samuel rai wơ̆ 'lŏ 'bơ̆t anăp Kră Yang. Samuel 1 chăl 2 trong 21. Inh kư̆m 'maih pơyơ̆r tơmam soi đei 'bâu phu ăn kơ 'Bok Kei-Dei đơ̆ng lăm hnam dơnŏ inh wă pơm nơ̆r pơkă pơkăm 'bơ̆t anăp Kră Yang. Păng inh kư̆m hlôh băt wă kơ đei tơmam soi Kră Yang lăp đon, lu bơ̆n kăl kơ hơmet jơhngơ̆m păng tơdrong arih chu yom. Tơdrong inh gơh pơm năr 'nâu noh tơgŭm kon inh băt kơ Kră Yang, lui sơng iŏk Kră Yang kơdih, păng wơ̆ 'lŏ lăm nơ̆r Kră Yang chông anhăk. Tơdrong inh hiơ̆k dang ei ưh pă kon inh pơhrăm kiơ dah pơngôi kiơ, mă lei noh kon inh băt kiơ gah 'Bok Kei-Dei, kon pơm kiơ̆ nơ̆r Kră Yang lăm tơdrong arih rim năr sư thoi yơ, păng kon wei tơdrong tơ'bưh hăm Kră Yang sư liơ. Chu yom kiơ̆ nơ̆r 'lơ̆ng hloh kơ tơmam soi, mơ̆ng pơm kiơ̆ 'lơ̆ng hloh kơ rơmă triu tơno. Inh hlôh băt tơdrong kăl hloh, kăl kơ pơm noh krao khan kơ kon, wă kơ Yang Bơhngol 'Lơ̆ng bơ̆ jang tơplih kon rim năr, tơgŭm kon arih chu yom Kră Yang păng jing tơmam soi đei 'bâu phu pơyơ̆r kơ Sư. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ Kră Yang mă 'mêm, kon 'maih wă pơyơ̆r kơ Ih tơmam soi đei 'bâu phu đơ̆ng tơdrong arih mă Ih lăp đon, hnam tơnŏ păng tơdrong hli yom kon. Apinh kon băt tơdrong 'maih wă 'lơ̆ng rŏ Ih wă ăn kơ kon pơm kiơ̆ păng yak năm kiơ̆ thoi Ih chông anhăk rim năr. Apinh tơgŭm kon 'mêm kơ Ih hăm tơdrong arih pơyơ̆r đĭ jơhngơ̆m, băt mơ̆ng păng pơm kiơ̆ nơ̆r Ih. Apinh Ih yua tơdrong arih kon kiơ̆ thoi tơdrong tơdă 'lơ̆ng rŏ Ih, đơ̆ng kon anăn Ih đei ư-ang păng lơ bơngai băt tơdrong 'mêm Ih. Kon krao khan yua anăn Kră Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng 'mêm kơeng, lu bơ̆n tam yak năm hăm jơhngơ̆m bơnê păng chu yom 'Bok Kei-Dei. Nơ̆r Kră Yang năr 'nâu krao wơ̆n lu bơ̆n ưh kơ sĭ pơyơ̆r kơ Sư mŭk tơmam dah nơ̆r hơri ư-ang hăm 'bơ̆r, mă lei hăm đĭ chăl arih 'măn kơ tơdrong Kră Yang kơnhăm. Mă khan lăm hnam tơnŏ, tơdrong jang dah bơ̆ jang, apinh lu bơ̆n băt tơdrong kăl wă Kră Yang păng tơnăp pơm kiơ̆ nơ̆r Sư. Apinh Yang Bơhngol 'Lơ̆ng chông anhăk wă kơ tơdrong arih lu bơ̆n jing tơmam soi đei 'bâu phu 'Bok Kei-Dei lăp đon, păng ba ăn tơdrong pŭn hiôk ăn kơ lơ bơngai jŭm dăr. Kơkuh kơ đĭ đăng, hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng đei pŭn hiôk păng gô tơ'bơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Bôl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnot kiơ, kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hla bơar, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ bôl, tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơ'bưh hăm bôl.